Fakaalofa lahi atu, ko au ko Esther Pavihi, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e pō nei. Pete ni kua oti e magahala tō afā he tau nei, ka e mailoga ne maeke foki e tau afā ke tupu ki fafo he tau magahala tō afā. Pihia e fakakiteaga mai he ulu fakatonu he faahi gahua fuafua matagi he motu, ko Rossy Mitiepo. Ko e magahala tō afā he motu, kamata he aho 1 he mahina Novema he tau kua mole, mo e fakaoti ai he aho 30 he mahina Apelila he tau nei. Pehē mai e ulu fakatonu ko Rossy Mitiepo, ko e fā e matagi afā he magahala tō afā nei, ka e nākai fai afā ne malolō lahi ke hoko atu ke he veveheaga 3 po ke tokoluga e malolō. Taha e afā ko Pita ne tata mai ke he motu, he aho 9 ke he aho 10 he mahina Ianuali he tau nei. Kua fakakite foki e tau manatu fakaaue he takitaki mo e matakau gahua fuafuaga matagi he motu, ke he tau tagata oti he motu mo e fakamanatu ke mau amanaki ha ko e mena maeke foki e tau afā ke tupu i fafo he magahala tō afā. Kua liu kamata he faahi tapu nei, he magaaho i ne afi, e vakalele ke ua aki he taha faahi tapu. Ko e kamataaga foki he tau magahala tokologa e tau tagata evaeva mai ke he motu. Ko e mahina ha Me foki kua amanaki ke kamata kitia e tau vakatoga tau lā, kua evaeva mai ke he motu. Pehē mai e takitaki he matakau Niue Yacht Club, ko Keith Vial, kua amanaki e tau fakaholoaga World ARC he tau vakatoga tau lā ke hohoko mai ki Niue he aho 20 he mahina nei. Kua fakailoa ai foki ke he tau fofoga pepa he ofisa he faahi gahua fenoga evaeva e tau amaamanakiaga nei, kua kamata e magahala ke hohoko mai e tau tagata fenoga evaeva ke he motu. Ko e aho 3 he mahina nei ha Me, ko e aho kua fafati ai he tau Motu Kau Fakalataha he lalolagi, ke fakamanatu e tau atāina he tau tagata tohi tala, mo e tau matakau fakapuloa tala, World Press Freedom Day e fakaperitania. Ko e matapatu manatu kua fifili ki ai he matakau UNESCO ke fakavē ki ai he tau nei, ko e tau gahua ke fakapuloa e tau vala tala he magahala foou nei, mo e tau aga foou ke he tau fakaholoaga artificial intelligence, ko e tau loto matala he tau computer, mo e tau mena ka tutupu mai ai. Ke fakamanatu aki e aho atāina he tau tagata fakapuloa mo e tau faahi gahua fakapuloa he lalolagi, to fakakite e falu tala tupu fakaholo ke he tau momoui he tau tagata gahua ke he tau faahi fakapuloa, mua atu ke he faahi gahua BCN. Ke he motu ha tautolu, tokogahoa e tau tagata fakapuloa mo e tohi tala, ka e tumau a lautolu ke fakamooli ke he tau gahua, ke fakapuloa e tau vala tala, ma e iloaaga he tau tagata oti. Taha tagata fakapuloa tala, ko Inangaro Vakaafi, ne gahua ma e faahi gahua fakapuloa he tau tau loga ki tua. Ka ko e magaaho nei, kua fina atu a ia ke he motu ko Niu Silani, mo e gahua ma e matakau fakapuloa Pacific Media Network i Wellington. Pehē a Ina, ko e atāina ke fakapuloa tala mo e tohi tala, nākai ni ko e tonuhia he gahua, ka ko e tau kavega mahuiga ke mailoga mua atu ke he tau motu ikiiki tuga Niue. Fakaalofa lahi atu, ko e falu ni a manatu kūkū ke lata mo e World Press Freedom Day, nākai mahuiga ni ke lata mo mautolu e tau tagata fakapuloa tala, ka e pihia foki ni ke he laulahi he ha tautolu a tau tagata ke moua mai e tau vala tala, mo ke he tau mena tutupu, ke he tau matakavi ne kua nonofo ai a tautolu. Ti nākai ko e tau gahua mukamuka, ha kua ha i ai falu a tau magaaho ne vihuvihu, fakatai pehē, ha ko e mena tote e motu ha tautolu ko Niue, feiloaaki a tautolu, mo e fai matutakiaga mo e tau tagata oti, ko e tau kapitiga, ko e tau magafaoa, mo e, you know, iloa oti e tautolu e tau tagata ne nonofo viko. Ti uka mogoia, ha ko e mena ka ha i ai e falu a tau vala tala ne kua nākai tū hagahaga mitaki ke he logonaaga he tau tagata, to ha i ai e tau vihuvihu, ka e fakamanatu, po ke iloa ni e au, ha ko e gahua ke tohia mo e fakapuloa e tau tala, ke lata mo e iloaaga he tau tagata. Ti uta ni mogoia ke he tagata e haana maamaaga, mo e mena ne kua moua mai he tau vala tala ia. Ha i ai foki falu magaaho ne logona e au e uka he gahua, ha ko e falu a tagata ne tutū ke he tau kotofaaga tokoluga ke he ha tautolu a motu, ne kua logona hifo ke he ha lautolu a tau loto, liga kua lata ko e ke uta kehe mai he haau a gahuaaga. Pete ia, tumau agaia ni haaku a malolō ke kitia e aoga he tau gahua ha lautolu ne kua fakapuloa e tau vala tala tutupu ke iloa he tau tagata. Ha ko e gahua ia ha tautolu tau tagata fakapuloa tala, ke fakailoa, mo e kumikumi, mo e hūhū e tau hūhū uka. Ti pehē nā ni haaku a falu a tau logonaaga ke lata mo e tau gahua, mo e kia monuina a lautolu ne fakatumau ke gahua he tau kotofaaga pehē nei. Fa hehegi foki e tau fuata mo e nākai fa kumi gahua mai ke he faahi fakapuloa, he fa mā mo e maimainā ke vagahau mo e fakapuloa i mua he pokiata. Tuga e tagata pokiata ko Tifaga Tupuiliu, kua mole e 15 e tau tau he gahua ma e faahi fakapuloa he motu. Tau mena ne fa lauia ke he moui, fakatai ai mogonei ko e magaaho ne fano fuata ai ti fai magafaoa, ti fai fanau, mai he tau aho fakatātā he tau maaga he motu ha tautolu, mo e tau aho okioki he ha tautolu a motu, nākai fai magaaho lahi au ke fakatau ō mo e magafaoa ke he tau aho fiafia he motu, kakano, ha ko e tau aho okioki, ko e tau aho ia ke gahua, ke lali ke moua e tau taofiaga he tau faiagahau he ha tautolu a motu, mo e tau aho fakatātā e maaga, Fa lahi ni foki e gahua, ti tote e magaaho ke fakatau ō mo e magafaoa, lahi ni he fano e tokoua ke uta e fānau ke lata mo e tau aho fakatātā, ka ko au mo ia ka fano viko ke taute e tau gahua. Falu tau mena ia ne fa lauia ki ai e moui, ke he tau magaaho kua lata ke auloa e magafaoa, ti lauia ha ko e gahua, moui gahua. Nākai mukamuka foki e tau gahua, mua atu ke he tau magaaho ka fai taonaga lahi kua fakahoko ke he motu, po ke tau magahala tō afā, po ke tau fiafia he motu. Ko e tau magaaho ia ka lavelave lahi e tau tagata gahua he faahi fakapuloa. Nākai tūtū mitaki foki e tau lagomatai ke lata mo e faahi gahua fakapuloa he motu. Ko e magaaho ne vela ai e tau poko gahua he mahina Mē he tau 2020, nākai mafiti e tau lagomatai ke liu fakafoou e tau poko gahua, ka e tumau e tau tagata gahua ke fakapuloa. Ko e mahina Oketopa he tau 2022, ne fakakite ai ke he Iki Pule mai he motu ko Ausetalia, ko e Lilifu ko Penny Wong, e tau poko ne malona, mo e haana manako ke lagomatai e faahi fakapuloa he motu. Tali mai he fenoga ia, kua talia ai he Fakatufono Ausetalia ke fakafoou e kaina he faahi fakapuloa. Kua mau ai mo e amanaki ke liliu ki ai e tau tagata gahua he mahina nei. Mahuiga lahi foki e tau gahua he faahi fakapuloa he magahala ne he gagao Koviti-19. Ne tumau e faahi fakapuloa ke fakailoa e tau tala, pete ni he tokotaha ni e tagata tohi tala he magahala nā. Falu a magaaho kua fakamatakutaku e lautolu ne tū tokoluga e tau kotofaaga e tau tagata fakapuloa tala. Pihia e mena ne tupu ke he fuata ko Inangaro Vakaafi, ka e tumau a ia ke taute haana gahua. Nākai fa fiafia e tau tagata ke he tau tagata fakapuloa tala, ko e mena ia ne kua mahuiga lahi ke mailoga e tau atāina mo e tau tonuhia he tau tagata fakapuloa mo e tohi tala, ti pihia mo e tau matakau fakapuloa ke taute ha lautolu a tau gahua. Ko e tau tāoga pota ke he tau mena tutupu he taha magahala ke he taha magahala, mo e tāoga moua lotomatala ki ai e tau atuhau anoiha. Ko e tau gahua he tau tagata tohi tala mo e tau matakau fakapuloa tala, ke tapaki e tau tala ke lata mo e tau atuhau anoiha. Ke he matakau gahua he faahi fakapuloa mo e tau takitaki he faahi gahua, fakaaue ke he tau gahua oti, kia tū tokaga mo e tumau e tau gahua fakamooli ke kumikumi, hūhū, mo e fakapuloa e tau mena tutupu he motu, ma e iloaaga he tau tagata oti. Ko e faahi tapu kua mole ne taute ai taha fakaholoaga ke lata mo e vagahau he motu ko Saina. Kua fina atu ai e matakainaga ko Mr Lee ke he taha he tau vahega he aoga he tau fānau ikiiki he motu ke fakaako a lautolu ke he falu a tau kupu he vagahau Saina. Ko e la ia e fai fakaakoaga ke he vagahau Saina ke lata mo e tau fānau fakaako he motu. Ko e aho 20 he mahina Apelila, kua fakatoka pauaki he tau motu he lalolagi ke mailoga e vagahau he motu ko Saina. Pehē e ulu fakatonu he faahi fakaako tama ko Natasha Tohovaka, ko e fakaakoaga foou a nei ma e tau fānau fakaako i Niue. Kua fakaaue atu foki e faiaoga he vahega ko Mrs Jessica Pavihi ki a Mr Lee, ha kua makaukau a ia ke fakaako e tau kupu Saina ke lata mo e tau fānau. Ko e mahina kua mole ne hohoko mai pauaki falu he tau hologa Niue, ko e tau fānau Niue ne nonofo ke he tau motu ko Ausetalia mo Niu Silani, mo e gahua ke he tau matakau kautau he tau motu ia. Ne hohoko mai a lautolu ke lata mo e tau fakamanatuaga ANZAC he tau nei. Mahuiga foki e tau fenoga nei ke fakatau o mai mo e Iki Pule he Fakatufono Niu Silani ko e Lilifu ko Chris Penk. O atu ai falu ia lautolu ke he fakamanatuaga ki Avatele, mo e maaga ne tupu mai ai a Sergeant Louis Nicholas. Ko Chief Petty Officer Sarah Kaulima Clifford, ko ia taha ne fenoga mai ke lata mo e fakamanatuaga he aho kautau, ne fina atu ai a ia ke he fakamanatuaga ke he maaga ne tupu mai haana tau mātua i Mutalau. Hoko mai foki e kautau ko Kalio Faneva Hekau mo Arwen Malua ke lata mo e tau fakamanatuaga ANZAC he tau nei. Ko e aho ke matalahi ai e motu katoa ke he tau momoui tukulele ha lautolu toko 150 ne o atu ke he felakutaki fakamua he lalolagi. Kua fakamanatu mo e nākai nimo a lautolu. Ko e mahina e kua mole foki ne fakahoko ai e taha fakaholoaga ke lata mo e tau taonaga tufuga fakamotu, Niue Arts Festival 2025. Kua o mai falu he tau Niue ne nonofo ke he tau motu kehe ke lata mo e taonaga nei. Kehekehe e tau fakaholoaga kua fakatoka pauaki ki ai, hanei e falu he tau fakaholoaga kua fakafita ki ai a lautolu mo e o atu e matakau ha BCN ke tapaki. Lahi e fiafia he matakau Talatalai ke he pogipogi nei, po ke aho nei. Kua pulega mai ai e ofisa gahua mai he Iki Pule ko Sonya Talagi, ke ko ia ko e manako gahua ko Joey Kitoilagi. Ko e maeke nakai ia mautolu, matakau Talatalai ke Ke fakakite foki ni e lata ia ma e tau koloa e fiafia mautolu, ka ko e magaaho ne kū e magaaho. Ka e manako ni ke tauteute e tau mena ke lata ia ma e aho nei. Ti lahi e fiafia, liga tokotolu, tokofā, tokolima e tau mamatua, tau fanau, tau matua fifine, kua ha ha i ai e tau koloa ke pogipogi. Ai fai fakaholoaga pauaki a mautolu he aho nei, he ai ko e fakaholoaga ha mautolu. Ko e fakaholoaga he tufuga ia ne o mai, ka e ta mai ke taute ke he kaina he tau fifine. Ka nākai ko e fakaholoaga ha mautolu. Ti ko e ha mautolu ni ko e lagomatai mo e talia, ha ko e tau mena he ha tautolu a motu. Mahuiga e tau gahua lalaga he tau fifine he motu, lahi ni ka ha ke he tau mamatua. Ka ko e tuga e kite tautolu, ko e atuhau ha tautolu, ne tokogahoa ni e atuhau foou ne matutaki, mo e fiafia, mo e fia manako ke fakaako. Ka ko e laulahi e tau atuhau, ai, pehē ha ko e tala kua monuina lahi e motu. Monuina lahi e motu, ti loga e tau atuhau ha tautolu ne gahua ke he fakatufono, ti loga e tau mena fiafia, ti liga ko e mena ia ne mate ai, ke pehē, matutaki ke fai magaaho ke gahua auloa mo e tau mamatua, ke taofi e tau tufuga. How long have you been making kato? Ai leva foki ni ka pehē foaki e tau magaaho haaku ke lalaga, nofo ni ka pauaki ni ke lalaga e kato, only 1 week taute. Ko e mahuiga ni ka ha ke au ke sell out, moua au falu a tupe ke lagomatai aki au mo e haaku a magafaoa. Mahuiga lahi e tau koloa laufā pihia ke he fifine Niue, ki a ia ne iloilo ke lalaga. Loga e tau mena ka moua mai, tuga e tau kato pakafā, ko e potu, tia, loga e tau faga kato kehekehe ka moua mai ke he tau laufā, ti sell e kai mo ia ke he tau tourist, moua e tau tupe loga mo lagomatai e tau magafaoa. Ai iloa, to fēfē e tau atuhau ne toe mai mua. Kaeke ni ke tumau e ai fiafia pehē ha lautolu, to galo. Ka e kaeke ke fakamahuiga e lautolu e tau gahua lalaga he tau tupuna, to tumau. To lahi e fulufuluola he taonaga ia he tau nei. Ke fakaoti aki e tau vala tala tutupu, kua malolō lahi e matakau ha Pua ke he tau feua sipote he aoga tokoluga he tau nei. Tū ua e matakau Lagakali, tū tolu e matakau ha Moea, mo e tū fā e matakau a Kieto. Tokologa e tau mamatua mo e tau magafaoa kua tolo atu ai ke lata mo e aho fakahiku he tau feua sipote ki Paliati he faahi tapu kua mole. Kua tolo atu foki e tau takitaki he motu ke lata mo e aho mahuiga he aoga tokoluga. Ko e taha he tau matapatu fakaholoaga he aho, ko e tau foleni. Tau nei, kua mua e matakau ha Lagakali ke he tau foleni. Hanei e falu he tau ata ne tapaki ke he aho fakahiku he feua sipote he aoga tokoluga 2025. In the lead, we have Sifu from Pua. Following him, we have Ryan from Pua. In first place, we had Season from A Runners for Year 12 Girls, finishing it off strong. In the lead, we have Loloahi from Moea. Track. Right now, we have the A Runners for Year 12 Boys. Finishing it off strong, we have Joshua from Lagakali in the lead. Starting off strong in the lead, we have Ola Grace from Pua. Fakaaue lahi ke he tau fanau, mo e ha lautolu a tau malolō, ti pihia mo e ulu aoga, mo e tau faiaoga ha aoga tokoluga, ke he tau feua sipote ha lautolu, to taha e mitaki mo e mafola, amanaki atu ke he tau feua sipote he tau ka hau. Ka e pihia e tau vala tala tutupu ha tautolu ke lata mo e pouli he pō nei, mavehe atu ke he pō, monuina e pō, nonofo ā.